87.6 Geto FM. Nti uburia arimi ba miraa, eni mbie kubweketha. Ampinyirikite mono, ndi murimi o miraa, ikwithira ituka miraa yetu igwithua. A Munya, ni atia miraa iraithagua na sheria ya kumitikiria yakurukirue? Kwi antu bataari baikwelewa sheria ni yakurukirue ya kuhalalisha miraa. Ii. Na twikwaria na President Uhuru Kenyatta, twamwira kwina kathina, nauga miraa yendelee kwendwa. Rais Uhuru Kenyatta. Rurijo rwa Toma rutigwitikia rwiri uria uraugire bwa miraa. Miraa farmers to continue with their legal trade to other parts of the country. Aya, Senator Mithika Linturi, ugukira aki kana nkuurie ntwaja mbere ya Uhuru na Munya? Bas, gwapwa umbire mpe tayari twarie. Twarie ndi tiu, wi tayari? Kabisa. Twambiririe tiu? Ii, ndi miraa ithagua kuri bo uraugaga batikumikaria na babuirite. Yes. Ita na mbere na rugono, Captain. Nabo ni Uhuru Kenyatta na Peter Munya, ambaye niwe minister whose docket miraa you fall. Ana ndi kurakarire uu urenda kuthithia atia? Gucokia nkatho sana nontu biashara ya miraa ni kuendelea itina tatizo. Agwe Munya, ni atia ukwenda kwira Uhuru? President wetu, tukwenda mucokeria nkatho nontu bwa kuhakikisha biashara ya miraa ni kuendelea. Uhuru gwe urira atongeria baba atia? Be of assistance and help these farmers be able to continue and sell their wares to our people. Ndi anene buri aja, murimi wa miraa kaburombe kiria kingi bakwenda. Na waomba walete public health mahali pale ntungi wanatunga miraa. Waambie health ni wa kufanya nini? Vile health anatembea akipima nyama, mtu akisinja, atembee kwa masamba, aone watu wamenawa mkono. Geto FM. Tigeni riu Cibuju wa Tharaka atwire kiria gikubeketha. Riria twathire twacukuma antu bauma mbaa cionthe batia kwenderua nchobi mbaa, antu baracokire bacoka marwa maria makuru. Nandi gukaria atia nau ntuurene na ni no antu baicithirite korona? Indi ntuura imwe antu baenyua marwa ta buria manyua tene, lakini mkono wa serikali ni mrefu. Ii. Igita rite riraya ukaigua bakirira nacio, tubagwete na nchobi ciao tukabaira kotini. Waziri Kagwe, uria ukunyuira ntuurene aethetie uria umiu urimwira atia? Usione wewe kama ni mwelevu sana. Hii virusi haina mtu mwelevu. Na niu nkwona antu bagicetha na virusi bibi. Hii virusi ukicheza nayo, sio uelevu, ni ujinga. Museveni, Uganda buthithitie atia mantu ja mbaa na urebi? All these are suspended for a month. Niki bumiritie arebi rutuiro uu? Drunkards sit close to one another, they speak with saliva coming out of their mouth, they are a danger to themselves. Geto FM. Aya, antu ba Imenti ni batwire uria bakwona bwa korona. Murimo juju jwa korona, tina otherwise, otherwise no nga gucokera Mwathani, tugaciere ncaniro. Na buciere ncanire buri nja niuntu tunisa itwingi. Tutiumba kurombera nja, mea kwi mantu jamaingi tugatekaira, tukona jetu gitaria. Ka bukwenda atia? Tunisa tukaingwa. Tukaewa rutha, tukethwa tugitaa kanisene inya antu ikumi ikumi. Kuthithua atia antu beja kanisa babakaina karuguri? Ubaethetie thoko iria ntuku ntuku, inya kanisa ikethirwa iruguri o ntuku cionthe. Muntu ageta kanisene, at least aciere ncanira nikenda tukona etha Mwathani agatigirwa kiao muthuro juju juthire. Magufuli, bwi Tanzania ibuingite irombero. Sisi serikali hatukufunga ibada misikitini wala makanisani. Niuntu bwai na kinya kwenu kuri na korona? Kwa sababu tunajua kanisani na misikitini ndipo kwenye uponyaji wa kweli. Ndironere ukiamukira ndori ya sakaramenti ikethirwa itongi muntu uri na murimo juu. Korona ambaye ni shetani hawezi akakaa kwenye mwili wa Yesu, atakuwa ameshaungua huko huko mbali. Aya, niuntu iburugurite tunisa, twire kiugo kiumba gutwikira inya ii stage. Kristu alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ataendelea kutulinda na kagonjwa haka kadogo ka korona. Niki ukujwita kana niu jutemete ntame? Kwa sababu kwa Mungu haka ni kadogo sana, na tutakashinda katika jina la Yesu. Amen. Na inya iu nandi ga nkaribishe Senator Sakaja kiri miekethano. Thank you. Great to be here. Ugwe twinire rwimbo tuthiririe miekethano au. You want me to freestyle? Ii, na no wite tumbui twaku tu twiri tugutethie. Freestyle. Aya, ambirieni na kuuga mariitwa jenu. Yo, my name is Tangai Sakaja. And my name is JB Sakaja. Hey, and I'm Super Senator Sakaja. And we are the Sakaja. Ehe, twite kiri rwimbo riu. Kuna vitu tunataka kutaja. 'Cause corona has become larger than the NIC, CBA merger. Yeah. So we've got some ideas. For instance, try and keep some social distance. Wash your hands with soap and water. Ireni antu riu gitumi bathithia jau jonthe. Juu curfew sio game, jo ni noma. Kaa kwa boma, watch TV, soma. Juu corona maze sio kama homa. Ruu rwimbo rukubua mono, indi thiririeni tu au. Ai, ai, jameni. Ni atia Moses Kuria utagwirua gokwendaga kwina gutigirwa bau? Mungeachia walevi kama sisi. Kwou nugwitikiria wi murebi? Siku hizi nimeacha pombe, lakini wakati huo sikuwa nimeacha. Ukwambiria ukangaia buria bwaku, indi twire tu tugakuthikiria. No munisikize kama mlevi ambaye ameokoka. Wamba utwire kethirwa arebi no bombe kwina. Hey, that one I can say without the fear of contradiction. Aya, tethia murebi uu waku bwine tuthirie. Mama pima, nipimie pombe, unijazie kikombe. Oh, niwe murebi kabisa. Niwe kethwa. 87.6 Geto FM.